Iang oh kei pwehn pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu en Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail kepina, keriaun kepina, speaker en legislature, sounkopwung lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuramwail koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan, audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan. Keieu, usuhs tohrohr en wehin Madolenihmw. Keriau, government en wehin Japan patohwandahr scholarship. Kesiluh, sapwellimatail mehn kapehse kapw me pid kepinsalehda soumwahu coronavirus. Oh kapahieu, sapwellimatail mehn iren mesenlahng en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei, ni June 19, 2020. Palien rohng nan sapwellimatail redio en Pohnpei patohwan aledier mwaren irail candidate kan me pahn patohwan wia mehn pilipil ong usuhs tohrohr en wehin Madolenihmw, me koasoandier en wiawi ni Sulai 7, 2020, met pwehn audehda ehu sehr tehnda, weliepen wehin Madolenihmw nan mwomwohden legislature keisek en wehin Pohnpei. Irail candidate kan me patohwan longehr arail tungoal pwehn iang wia mehn pilipil iei candidate Ricky Carl oh candidate Watson Philip. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet: palien Ministry of Education, Science, Sport oh Cultural, de MEXT, en government en wehin Japan patohwandahr scholarship ong seri kan koaros me men iang towehda sukuhl kan ni university en wehin Japan. Application kan en iang towe university kan en wehin Japan patohwan langadahr oh pahn patohwan ritidi ni Sulai 10, 2020. Oh application kan kak pwokpwokda ni embassy en wehin Japan me patoh nan wehin Pohnpei, FSM. Kesiluh en sapwellimatail rongen rahnwet: iei mehn kapehse kapw de update en coronavirus de COVID-19 ni June 23, 2020. Palien rohng nan sapwellimatail redio en Pohnpei patohwan aledier rohng kan sang nan mehn kapehse kapw akan me pid kepinsalehda soumwahu coronavirus de COVID-19 me wia kahpwal laud rahnwet. Nin duwen dahme sansal nan mehn kapehse kapw akan me patohdahr ni June 23, 2020, kasalehda uwen tohtohn aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet nan wehin sampah wet, me patopatohier ni aramas 8,546,919. Nanpwungen uwen aramas wet, aramas 456,726 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh irail aramas 4,195,274 me patohwan mwahulahr. Nan wehin United States, irail akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, irail aramas 2,324,956, oh irail aramas 121,766 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh irail aramas 721,716 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Hawaii, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, irail aramas 814. Repwoht pil kasalehda me 17 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 651 me patohwan mwahulahr. Nan wehin Guam, irail aramas me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, irail aramas 222, me limmen me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh irail aramas 170 me patohwan mwahulahr. Repwoht pil doula kasalehda me nan wehin Northern Mariana Islands de wehin Saipan, irail aramas 30 me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, me riemen me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 19 me patohwan mwahulahr. Oh nan wehin China, irail akan me patohwan iangehr alehdi kahpwal en soumwahu wet, irail aramas 83,396. Me 4,634 me patohwan kepinsaledalahr de melahr, oh me 78,413 me patohwan mwahulahr. Pwehn pil patohwan sansalohng wehi pokon en Pohnpei me leledo rahnwet, saikinte kahpwal en soumwahu wet patoh nan wehin Pohnpei, oh pil iangahki wehi teikan en nan FSM wet. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren mesenlengen Pohnpei ni June 23, 2020. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 0.4 kuloak 10 minit 35 nimenseng. Uh loal pahn mihmi ni piht 2.5 kuloak 4 minit 14 mwurin souwas. Oh uh ngalangal pahn mihmi ni piht 0.4 kuloak 9 minit 25 ni soutik. Rahnwet ahng pahn mihmi palimese ni nat 5 lel 10, ilok likin paina pahn mihmi ni piht 5 lel 7, oh pahn ketipin. Nin soutik en rahnwet lel lakapw ahng pahn mihmi palimese ni nat 10 lel 15, ilok likin paina pahn mihmi ni piht 5 lel 7, oh pahn depwekin iangahki mwaramwarahken keteu, oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Wen lomwlomw ren aio mihmi ni dikri 85, oh wen lomwlomw ren nimenseng en rahnwet mihmi ni dikri 81. Wen sosohng en keteu me mweredi nan irairen awa 24 mihmi ni inches 1.15, oh wen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 9.49. Ketipin pahn ririsang, Pohnpei pahn ririsang ketipin kuloak 4 minit 45 nin soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 14 nimenseng. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.